Кулӧмдінса Помӧсдінын сигӧртісны иерей Дмитрий Спасскийлысь гу корсьӧмлы сиӧм экспедиция. Сійӧ медводдзаӧн Комиын примитіс мученическӧй венеч. Вежа айӧс 1918-ӧд воын лыйлісны гӧрд армеечьяс. Юркарысь 15 морт корсисны важ школаын, мый кыпӧдлӧмаӧсь шойна вылын. Гуалӧм йылысь 2000-ӧд воясӧ индыліс Вежа айлӧн внук Феликс Карманов. Помӧсдінӧ мӧдӧдчис квайт поисковӧй отряд: «Луч», «Звезда», «Наследие», «Светлой памяти река», «Бойцы», «Ветер перемен». Участникъяс пиын выль йӧз и ыджыд опыта поисковикъяс, кодъяс ветлісны нин 20 сайӧ экспедицияӧ. Тайӧ кадръяс вылын ми аддзам разведка. Тані водзті вӧлі школаса библиотека. Разьӧны джодж, сэсся видлалӧны щупӧн да металлоискательӧн. Священномученик Дмитрий Спасскийӧс гуалісны вичко паськӧмнас, вӧлӧма и крестыс. Корсьысьяс пасйӧны маркеръясӧн местаяс, кӧні металлоискатель сетӧ гораджык сигнал. Мӧд луннас весалісны уна лыа. Вайлісны 1952-ӧд воын, кор сиктса шойна вылын босьтчисны стрӧитчыны. Когда мы прощупываем землю щупом. Кор ми сутшкалам мусӧ, сэті выйӧ, тайӧ сетӧ лача, мый сэні вӧлӧма гу, но лыасӧ прӧйдитӧм бӧрын бара веськалім чорыд муӧ. Тайӧ местасӧ 2000-ӧд воын петкӧдліс Дмитрий Спасскийлӧн внукыс Феликс Карманов. Сійӧ жӧ сувтӧдіс стрӧйба дорас крест, кӧні гижӧма, мый тані куйлӧ священномученик. 1918-ӧд воын Немдінын сійӧс арестуйтіс Мориц Мандельбаумлӧн карательнӧй отряд. Пароходӧн вайисны Подораӧдз, 30 километра Помӧсдінсянь. Сентябрь 19-ӧд лунӧ гӧрд армеечьяс тшӧктісны Вежа айлы кодйыны гу да лыйлісны. Матушка Анна нуис верӧсыслысь шойсӧ Помӧсдінӧ, кӧні сійӧс сьылӧдіс Богородицка-Успенскӧй вичкоса настоятель Алексий Тюрнин, кодӧс бӧрас лыйлісны жӧ. 90 во мысти, 2008-ӧд воын, кутісны корсьны Дмитрий Спасскийлысь гусӧ. Сергей Таскаевлы звӧнитіс Юрий Спиридонов. Он мне показывает икону. Петкӧдліс меным ӧбраз. Дмитрий Спасский пӧ менам гӧтырлӧн рӧдвужысь, и корис аддзыны гусӧ Помӧсдінын. Тасянь и пансис 14 во сайын. Корсьны гусӧ позянлун лоис сӧмын ӧні, кор школа вуджис выльлаӧ. Экспедиция котыртысьяслы татчӧс веськӧдлысьяс мунісны воча. А уджъяссӧ бурсиис Сыктывкарса да Коми-Зыряналӧн архиепископ Питирим. Кыдзи Помӧсдінсаяс вочаалісны корсьысьясӧс, ми юалім православнӧй общинаӧ пырысь Любовь Бизиналысь. Кто-то против, да, а кто-то очень хочет, чтобы эти мощи были. Кодкӧ паныд, а кодкӧ кӧсйӧ, мед священномучениклысь мощьяс перъясны. Веськодьыс некод абу. Май 20-ӧд лун. Школалӧн веськыд пельӧсас сюрисны мортлӧн колясъяс. Верхняя граница материка, ну, где-то метр-полтора. Даже где-то, наверное, полтора метра. Ну, в принципе, в основном, как и было на кладбищах, это метр 50, метр 70, в зависимости от погодных условий. Так и хоронили. Заводитісны вӧчны эксгумация, ньӧжйӧ, тэрмасьтӧг, сюрис и крестыс. Россияса оланпас серти лы колясъяс сетӧны пытшкӧс делӧяс министерстволы, мед нуӧдны экспертиза, тӧдмавны, мортыс ань либӧ мужичӧй да арлыдсӧ. Сӧмын специалистъяслӧн кывкӧртӧд бӧрын поисковикъяс да районса администрация мӧвпаласны, мый водзӧ вӧчны. Наталья Муравьёва, Елена Красильникова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.